Sing ada beres bungut cié ngorta. Kéné sing, to cara munyin kaki mara, sing. Iya, ngorta kén. Kéné, yén ki sing masalah dija ja ci magaé, to sesuai karman cié. Kéné cara munyin kaki mara, ana data prana data sarira kerti. Ana data ada di gumi ulian rerama, terutama ngajak ibu-ibu. Sing dadi bena bani-bani ngajak nak tua rerama. Sing masalah ki dija ja ci magaé, yang penting halal. Cang sembah, cang bapan cangé. Kadang cek lak ngotang nu kita-kita ki. Nyembah, nyembah. Dadi luung né karman cié. Dija né luung. Bakti nak tua kan nyembah to kan. Nyembah dija né. Di sanggah. Ba mati. Ba mati di rong telu sing bakti masih kapak-kapak. Ba ma tanem. Ba mati ya, ada tahun 2005 tiban to. Petan bungut cié. 2005 to nak. To ba mati pala ané tanem cang, cang kéné dadi sing mentik-mentik ba. Bisa sih cang ngorta jak ci lamun kéné. Mémén ci nu idup. Nu. Sami mémé tanem naé. Nu idup-idup tanem, apang nyak mentik. Mémén cang to sakti jani. Ci kén. Bisa ngléak. Acan. Dong orta milahnya. Mawar to sing nyak lian cang lian mémé ba. Kal ci bisa orang mémén ci bisa ngléak. Bisa nyoki. Ngigel Karangasem. Ngigel Karangasem kan ka jumah cang jam 12 lewat 1 menit to. Jam 12 untu kan, 12.01 menit. Lebih buin 1 menit. Nah, nah, lebih kan masih. Aéng ci meripet san jak ngorta, jam 12 untu kan cukup mengerti dadiné. Ba teka kén nu ya mabalih TV di balé. Ijé nang gedé koma mamunyi nak jeneng koma koma pang sekan dingeha jak semetoné. Nah nah GWS to ki. Pada kéto. Cening kayang kéto. CGT, CGT. Terus to tak kamu munyi ngajak ci kéné dia. CGT artiné GWS to untuk orang sakit. Berarti CGT. CGT cening kayang kéto. Nah to ba kén teka cang uli ngigel to koma. Lewat 12 lewat 1 menit teked jumah koma. Mbok kéto. Laku panitia cang ngajak orang niga ajak pragina kéné kéné dina. Gelak di Dora koma gelak. Gelaan. Nah, nah. Kan teka ngigel di Karangasem to. Ka jumah jam 12 lebih 1 menit. Tepuk mémé mabalih TV di balé daja. Tepuk cang masih ci jumah. Amah, pokokné kayang layah ci gelaan. Dadi becing-becing kan.